Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Halo guys, kita sore ini mencari tutut. Kalau bahasa Pagar Alam, liling guys. Iya, di situ tempatnya guys, mencari tututnya guys. Yuk. Ini guys, indah banget guys, pemandangannya guys, di sore hari ini guys. Ada perkebunan jagung. Sini guys, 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 sini guys. Belok sini guys. Belok sini ya guys. Udah ujar kita kumat. Wah, ni tu, jangan di pucuk ni dai, ikut di bawah tu kudai, Lius. Kinak, Lius. Di bawah kudai, mangke di dekat. No, di bawah kudai, mangke ape di sini? Cepat. Anu, tape di bawah. Malas di depan. Oi, kalau bukan nama di sini, dia tahu ngambek ini di sini. Oh, dia Nur. Makanya bukan sandi ilie, ya. Sandi ilie agi nah. Bawah agi, bawah agi sini, bawah sini, Yus. Kan sini. Tia, aku pula, tia. Nah, ndak sandi sini baru ini. Nah, guys, kita ngambek liling, guys. Guys, kita ngambil liling, guys, banyak kan. Ini nih, guys, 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 guys. Guys, nah. Ai, di depan nong ibe asai. Dola beramu lah, aku nunduk ke kamar sini asal. Oi, Nong Siano. Ini di hawa. Di mana bumbunya ini? Ini punya te. Ini saya. Kan itu kan masakan lama. Kalau mana kita masakannya? Gulai-gulai kalau aku dia mah pecah makan jagung gitu. Ada yang tu, ini dia, nak office itu. Puluh taun. Pegang aku dah. Pegang belakang aku ni. Terus depan ni lah belakang ni. Apus ni. Au, bawah ni apus ni.